Is fix an Sneien. Dat is nu nett so, ja, ik glööv, siet 20 Minüten so ungefähr an Gang. Ok richtig mit Wind un wo ji sehn könen, ok bi so'n Weer mutt en Buur na achtern in Stall. Also ok bei so'm Wetter muss 'n Landwirt in Stall. Also egal, ob es regnet, stürmt oder schneit oder ob die, ja, was weiß ich, ob die Welt untergeht oder so. Ich mein, okay, dann braucht man sicher nicht mehr in Stall, aber auch bei so'm Wetter muss man in Stall. Dat nützt all nix. So, denn weer mal van Trecker rünner. Bün nu extra wegen jo heel langsam na achtern tuckelt. Un, ja, mal kieken, of ik jo noch en bitje mitnehm. Is ja, oder ja, ünner mien letzt Video, also wenn ji de Video sehn, seker ünner de vörletzt Video, hett een seggt, ja, ik kunn dat ja en bitje beter erklären, also för Stadtmenschen en bitje erklären, wo dat denn so is. Also zum Beispiel mit Kalver fohren un so wat, wo man de, ja, wo man de Kalver fohrt, woveel Melk de kriegen un mit Melken, wo dat vör sik geiht. Un ja, ik heff so docht, dat kann ik woll maken. Dat wull ik jo mit disse Video bloot seggen. Un, ah, Jesses. Mien Nöös is fix an Lopen. Un denn will wi mal kieken, of wi dor irgendwie wat vörnanner kriegen. So, dat was't egentlich ok al, wat ik seggen wull. Ik weet nich, of ik nu noch en bitje mitfilm, wiel bi dat Weer un mit Kamera in Hand is dat natürlich en bitje stuur. Hier sogor en Stall rin sneit, wiel wi en openen Stall hebben, dor, wo man sehn kann. Un, ja, mal sehn. Mien Kamera is ja weer an den Akku aufladen. Dat is natürlich wieder sehr schön, aver ik heff ja natürlich mitdocht un heff en Akku mitbrocht. Bei meinem Glück ist der Akku natürlich nicht aufgeladen, aber ich mein wohl, dass ich den aufgeladen hab. Un, ja, ik fang nu schon mal an vörtobereiden. De annern beiden kaamt gliek na. De annern beiden sünd mien Mann un mien Swiegervader. Un, ja, ik glööv, nu hett de Video al, wenn ik de nu nich snieden do, hett de Video al bold, ja, foorts sünd wi bi 3 Minüten. Denn was dat en moi kört Video. Ik kann jo villicht noch mal de Kalver kört wiesen. Kieken, wo de utsehn hier. Dor kummt al de anner Scheert. Na, du? Ja, du wullt unbedingt op YouTube, ne? Ja. Genau. Beendt wi dat Video mal.